Tomaí vtá nò nø, àng svng ngà vkàngpè nvng ngà gvray pèá, vl lòe. Yesuí àng svng, nàí nø ngà svng èyv̀ng bǿà rvt nø wa èkv́m bǿì, mvyv́ngshaq ínìgø kv́mrì angmaq nø èshut ègv̀n ló nò, vl lòe. Wa we Yesuí sønò mungkà Yohan ègaq 20 tut 24 kèní 29 yv̀ng dìní rø du we tvrà íe. Ya mungkà gaq Yesu sønò mè nø Yesu sønlongshì we mèpvng Yesu nø lv̀mbòrì 12 gǿ kaq dvtá nò rvtø̀ taq nv̀mlat taq vzv̀ng nø Toma nø mvyv̀ngò ínìgø, Toma nø lv̀mbòrìí àngó nø̀mnvng rìí nøngmaq nø sønlong bǿ we nøngmaq vkàngpè Yesu kaq yv̀ng bǿshà, vl we rvtø̀ Tomaí nø mvkv́mò íe. Ínìgø vní baq wa we dvtá nò rvtø̀ taq Toma vl we rvtø̀ Yesu sønlongshì we vkàngpè angmaq yv́ng dv̄nshì nø dvtá nò rvtø̀ Yesu kaq Tomaí wedø vkàngpèá, ngà gvray pèá wa nø vtá nò tvrà íe. Yesuí àng kaq sønò mè nø, nà nø èyv̀ng rvt nø èkv́mò, ínìgø mvyv́ngshaq ínìgø kv́m gǿ vsv̀ng nø èshut ègv̀n ló nò, wa we tvrà íe. Dvdvm lúnshì we tvrà nø Yesu kaq kv́mshì we tvrà yv́ng tiqwa nø nø vnàí táò rvt nø kv́mshì we vsv̀ngrì gø v̄le, wa mekaq nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà v̄le. Jumlaiga yv́ng tiqwa nø nø Yesuí mvshǿl pvrárì meme waò rvt nø kv́mshì we vsv̀ngrì gø v̄le. Tiqwa nø Yesuó kà kaq tāò rvt nø kv́mshì we tvrà gø v̄le. Tiqwa nø angmaq vdòngø, angmaq dvcì yv́ngø, Yesuí waò mvshǿl pvrá Yesu gvrayó jejú gaq vhǿ mò rvt nø ló nò rvt nø kv́mshì we vsv̀ngrì gø v̄le, wa mekaq dvdvm lúnshìe. Ínìgø Yesuí sønò nø mvyv́ngshaq ínìgø kv́m gǿ vsv̀ng nø èshut ègv̀n ló nò, wa kà íe. Kadø í we rvtø̀ taq ínìgø nøngmaq dvshà mvhøt vhǿm we rvtø̀ taq ínìgø kadø í we tvrà yv́ng ínìgø Yesu kaq nøngmaqí vnèí mvyv́ngò ínìgø, àngó jejú te we tvrà kaq nøngmaqí mvyv́ngò ínìgø, Yesu kaq nøt nvrø̀m mvdùng taqkèní kv́mshì we tvrà nø èshut ègv̀n ló nò tvrà íe, wa mekaq dvdvm lúnshìe. Tiqwa nø ngàí nø mvshǿl pvrá ló nò rvtø̀ wa kv́mshìlv́m íe. Tiqwa nø nø namaqí wedø yadø yadø dèbvng wa kv́mshìlv́m íe, wa we vsv̀ngrì gø v̄le. Tiqwa nø kv́m nà kv́mshìe ínìgø dvshà mvhøt vhǿ mò rvtø̀ taq angmaqó kv́mnøt gvyaqshì we vsv̀ngrì gø v̄le. Ínìgø Yesuí sønò mè nø mvyv́ngshaq ínìgø kv́mò vsv̀ng wa nø kadø í we rvtø̀ taq dvshà mvhøt rì vhǿ mò rvtø̀ taq zí we zá we rvtø̀ taq ínìgø Yesu kaq gvray kaq nøngmaq nøt nvrø̀m nvng kv́mshì we tvrà nø jø̀ngjǿng èshut ègv̀n ló nò tvrà íe, wa mekaq nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe, shvngbe kaq oqà.